Совет Тываның чылдарында Шагаа байырлалын чырыдып бижээн тускай үнген номнар тыва дылда бисте чок турган. Ынчалза-даа Шагааны үе-дүптен бээр демдеглеп чораанын улуг назылыг кижилер салгал дамчып билип алганы-биле бүдүү эрттирип, Шагааның ёзу-чурумун ажы-төлүнге айтып берип, ол чараш бурунгу байырлалды утпайн демдеглеп чоруурун чагып чораанын билир бис. 1925 чылда Совет Чазактың Тыва Арат Республикага белекке берген баштайгы электростанция төвү турган бо бажыңда Тываның Пушкин аттыг национал ном саңының тураскаал номнар сектору бар. Ол секторнуң фондузунда 1917 чылда Томску хоорайга орус дылга парлап үндүрген тываларның Шагаа байырлалын чырыдып бижээн ном бар. Ол номда бижээнин өскертпейн, ол номну бижээн авторнуң дугайын бөгүн бичии кыска чугаа кылыр бис. 1915-16 чылдарда Элегес чоогунга турган кыдат бажыңнарның артынчыларынга казымал ажыл кылып шинчилеп турган эртемден Александр Васильевич Адрианов бодунуң таныыры Володяның дузазы-биле, тыва дылды эки билир турган Володяның дузазы-биле Тапсы аскында кезек аалдарга Шагаа байырлалын уткуурун сонургап көөр сорулгалыг даң бажында чеде бергеш, эгезинден төнчүзүнге чедир бичии-даа чүве арттырбайн бижип каан ол ном тыва этнографияның төөгүзүнде ховар ажылдарның бирээзи болуп артып калган. Каш ай бурунгаар тываларның куда ёзулалын сонургап бижип турганы, ынчан өгленип турган аныяктар Сувак-Бит биле Эжеккейниң өөнге даң бажында келирге, олар чаа-ла туруп турарындан эгелээш, өөнүң херээжен ээзи эртенги шай хайындырып турар аразында Сувак-Биттиң аптара кырында бурганнар мурнунга далган-тараазын салып, Эжеккейниң дуңмазы Катырен Чамбайның чула кыпсып, ону тудуп кылып турарындан эгелээш, эртенги шай соонда кожазы аалдың эң улуг кижизи Тараачының Шагаа номналы эгелээнин чарлаан үнү дыңналган соонда, аалдың эр хиндиктиг кижилери шупту үнүп келгеш, далган-тараазын, чигир-боовазын, хөнекте шайын тудуп алгаш, саң салыр черге хар кырында чадып каан ширтек кырынга аъш-чемин салгаш, саң кырында көсче чилеп октап эгелээнин, ооң соонда келген кижи бүрүзү эккелген олбуунуң кырынга олуруп алгаш, Шагаа номналын шупту демниг номчуп, холдарын кожа тудуп алгаш, бажынга, хаваанга, боостаазынга дегзип, номун номчааның соонда Тараачының аайы-биле кижи бүрүзү ак хар кырынга идик-хевин кактап, аңдаштанып эгелээнин база бижип турар. Ынчаарга кажан ол эртенги Шагаа номналы төнген соонда, аалдың эр хиндиктиг ол саң салыр черге келген кижилери өглеринче тарап, херээжен улустуң кылып каан аъш-чемин чооглап, дыштанып, өглеринче бот-боттары чалажып, кажыктап турарын база дыка тода, кылып каан чаламаны канчаар кылырын, ол чаламага өң-баазын пөстер азып турарын база дыка тода бижип каан. Номнуң бир солун кезии, аалдың эң улуг кижизи Тараачының өөнге улуг пашка эът дүлгеш, көже-биле амданныг мүн хайындырып каан, ол мүннү кижи бүрүзүнге сыгап тургаш, ижиртип турарын база дыка солун бижээн. Дүъш соонда аныяктар харның дески черин эжип алгаштың, тевектеп ойнаанын, тевекти канчаар кылырындан эгелээш, орус чоннуң бир-ле оюну-биле дөмейин Александр Васильевич Адрианов бижип турары дыка солун. Ынчаарга ол ном, ол Шагааның янзы-бүрү ёзулалдарын бижип тургаш, Александр Васильевич Адрианов ол эгелерниң аразында тываларның эртип келген төөгүзүн, эртип келген оруунуң төөгү чугааларын, ынчаарга Шагааның тоолчургу чугааларын база ында киирип кааны дыка солун. 1917 чылда революция соонда Александр Васильевич Адрианов бир-ле хопка кирип, онза херектер истээр комиссияның даалгазы-биле туттуруп хоругдаан. Ол чогум эгезинде 1981 чылда Потанинниң экспедициязы Тывага кээп чораан болгаш, Тываны дыка эки билир, дыка хөй ажылдарны арттырып каан улуг эртемден. 1920 чылда Адрианов бооладып шииттирер. Ам 1984 чылдан эгелеп Адриановтуң арыг ады агартынып, ооң дугайында ажылдар парлаттынып, ооң революция мурнунда бижип турган ажылдарын катап парлап эгелээн. А 1989 чылдан эгелеп тывалар Шагаазын ажык демдеглеп, ылаңгыя аныяк-өскен Шагааның ёзу-чурумун өскертпейн сагып, хүндүткел-биле сагып, арыгланып, аштанып, арага-дары ишпейн уткуп турар апарганы өөрүнчүг. Ынчаарга бо ном болза хемчээли бичии-даа болза, арыннары эвээш-даа болза, дыка делгем, ханы уткалыг. Бо номну бо тураскаал номнар секторундан кээп номчуп турар силер. Кирери ажык-тыр, хостуг. Четтирдим, Шагаа-биле.